Тиигээд мүнөө гаража байһан жэлнай уһан хүхэ бар жэл гээд. Бар жэл хадаа заал һаа эрэ жэл байдаг. Үхэр хадаа эмэ жэл. Тиигээд мүнөө жэл эрэ жэл гараба гээшэ ааб даа. Тиигээд эрэ жэл гарахадаа эхэнэр хүндэ халта зөөлэн байха гэжэ хэлэдэг лэ даа. Эрэ хүндэ хадаа халта хатуухан гэжэ. Тиигээд бодохо болоо хадаа тон үрэ таряан ургаса һайн жэл байна. Юм ногоон тэрэ газар доро ургадагнай, хортообшо болоод, улаалзайн тэрэ дорохи юм түмэс байна гэдэг. Вот эдэ хадаа ехэ һайн жэл болоно гэнэ. Тиихэдээ бороон саг соогоо орожо байха гэнэ, бороон хуранай. Тиихэдээ зунай үедэ нэгэ халта мүндэртэйшэг гэнэ. Тиимэһээ зарим газарта үрэ юухэмнай халта мүндэртэ сохюулжа болохо байха даа. Тиигээд худалдаа наймаагаар бодохо болоо хадаа һайн дэлгэрхэ гэнэ. Тиихэдээ ехэ наймаа хадаа һайн гэнэ, дунда наймаа хадаа дунда зэргэ, багашаг наймаа, ну, ашагынь халта багашаг байха даа. Нэгэ иимэ шуу юугээр зурхай дээрэ гараад байна. Тиихэдээ гэм тодхор юухэн халта элбэгшэг байна. Энэ үбшэ хамшан баһа мүнөө жэлдээ үгы болошохо гээшэнь халта хатуушаг лэ байна хадаа. Мүнөө жэлдээ баһа тэрэ үбшэн юухэн элбэг байна гэжэ гарана. Тиигээд залуушуул үедэндэ энэ мүнөө жэл халта ээлтэйшэг жэл, ну, һайншаг жэл. Наһатайшуулда, ну, дунда зэргэшэг жэл болоно. Энэ нарай нялха хүүгэдтэ, жаахан хүүгэдтэ болбол ехэ шэрүүн жэл. Тиимэһээ энэ шэрүүн жэл ехэ болгоомжолтой байха юм ааб даа. Тиигээд энэ мэнгэд бүхэли жэлээрээ хараха болоо хадаа энэ хүн гээд найман гээд юм байдаг гээшэ ааб даа. Галда һуудалтай, шоройдо һуудалтай, түмэртэ һуудалтай, огторгойдо һуудалтай, уһанда һуудалтай, модондо һуудалтай, хиидэ һуудалтай гээд тэрэ найман бархаан жад гээд хубаадаг лэ даа зурхайгаар. Тэрээгээр бодохо болоо хадаа уһанда һуудалтай хүн хабарай сагта ехэ осторожно байха. Ногоон гартар хабар гээд хэлэдэг гээшэ ааб даа. Тэрэ хабарай сагта ехэ осторожно байгты гэжэ. Түмэртэ һуудалтай хүн энэ үбэлэй һарануудта осторожно байгты. Үбэлэй һарамнай энэ манай жэлэймнай һүүлдэ байдаг гээшэ ааб даа. Тиигээд модондо һуудалтай хүнүүд зунай һарада хатуу байха гэнэ. Тиимэһээ тэрэ зундаа энэ сахилгаанһаа, энэ иимэ сагта борооноһоо, хүйтэн нойтонһоо бэеэ гамнажа ябаха. Халуудбаб гээд хүлэрхэ, бариха, тэрээнһээ, ну, тиимэнүүд юумэнүүд гарадаг гээшэ ааб даа. Тэрээнһээ бэеэ абажа, алгажа ябаха ёһотой. Галда, шоройдо, огторгойдо, уулада, хиидэ һуудалтай хүнүүд намарай һара. Энэ намарай һарамнай тэрэ жэмэс гараха үедэ юм ааб даа. Тэндэ ехэ бэеэ абажа ябаха ёһотой. Хамаагүйгөөр бэеэ сэлеэд ябажа байха бэшэ, дулаанаар лэ ябагты гэжэ. Түбэд эмшэнүүд соо хэлэдэг даа, энэ хүн лэ үдэр дунда хүлэрхэдөө лэ хубсаһа һэлгүүлэгты. Юундэб гэхэдэ, хүлэрһэнэй һүүлээр даарахада үбшэн суглуулха гээд лэ. Иимэшүүл жэл болоно лэ даа. Тиигээд мүнөө гээд һара гарахадаа, түрүүшын һарамнай бар һара гарана. Зурхайн ёһоор бараар эхилдэг юм даа. Тиихэдээ мүнөө 17-дохи рабжан болжо ябана. Тэрэ 60 жэлээр иигээд лэ тоолодог. Тэрэ аяар бар жэлнай аяар тэрэ 17 рабжанай эхинһээ, тэндэһээ эхилээд лэ бараар тоолодог болоһон. Энэ хабарнай эхилнэ, жэлнай эхилнэ бар һараар. Тиимэһээ энэ бэшэнүүдэйнгээ аха түрүүн ябажа ябаһан, дахуулжа ябаһан жэл, энэ бар жэлнай ямар байнаб, саашаа энэ бараа дахаад лэ түтэрхыешүүл байха һанадаг лэ даа. Тиимэһээ энэ бар жэлээ һайн угтая, саашаа 12 жэл һайн байхабди гэһэн удхатай. Сагаалганай урда үдэрые Бүтүү үдэр гээд нэрлэдэг. Буряад угсаатанда энэ үдэр ехэ удха шанартай юм. Бүтүү үдэр бурханаа дэлгээгээд, буряад арадайнгаа дэгэл ханзаһаа гаргажа, тэниилгэхэ. Харин үшөө сээрлэхэ ёһо гуримууд олон юм. Жэшээлэн хэлэхэдэ, энэ үдэр мал үүсэлхэгүй, агнуурида гарахагүй, айлаар зайхагүй, шаг шууяа хэхэгүй, мяха эдихэгүй, юумэ оёхогүй, мүнгэ зээлеэр үгэхэгүй, ушарынь гэбэл гарзын үүдэн нээгдэжэ магад. Шэнэ жэлэй урда үдэрнүүдтэ гэр байраяа сэбэр һайхан болгоод, бурхандаа зальбаржа, маанияа уншажа, буян үйлэдэжэ байбал тон һайн тэмдэг юм. Январиин 28-да энэ бар жэлэй энэ хуралнууд энэ эхилхэнь гээшэ ааб даа. Январиин 28-да түрүүшын үдэр бултандаа дасандаа үргэдэгбди, тиихэдээ энэ ажасланабди. Тиигээд лэ тэрэ 28-һаа хуралнууд энэ эхилнэ гэжэ тоотой л даа. За, тиигээд түрүүшын үдэр энэ 29-дэ байха мүнөө жэлдэ хадаа. Январиин 29-дэ Ганжуур хурал гээд. Ганжуур хурал юун гэһэн хурал бэ гэхэдэ, энэ Бурхан багшын хэлэһэн үгэнүүдыень ном болгожо гаргаһан. Тэрэнэй ном болгожо гаргахадаа 108 боти гэжэ хэлэдэг гээшэ ааб даа. Тэрэ 108 ботиень хурал жэлдээ зургаан ехэ хуралтай байдагбди, тэрэ зургаан ехэ хуралайнгаа эхиндэнь, хурал бүхэнэй эхиндэнь түрүүшын үдэрыень Ганжуур хурал уншадагбди. Энэ Бурхан багшын хэлэһэн үгэнүүдые айладдаг. Хоёрдохи үдэрынь январиин 30-да байха Ашан гэжэ хурал. Ашан гэхэдээ, энэ бүхы жэлэйнгээ дүгжүүбэ гаргахаа бэлдэжэ һэмнай удхатай. Гомбо, Шойжол хоёр сахюусануудые Жэгжэд гэжэ идамаар дуудаад, эдэ хоёрто байһан бүхы тэрэ солдобын, солшодын, магтаалынь, бүхы юумэ айлдаад, түрүүшын үдэр Ашан нээгээрээ дүүрэхэ. Хоёрдохи үдэрынь 31-дэ, январиин 31-дэ Дүгжүүбэтэй. Тэрэл Ашамнай, тэрэл хуралнай болохо. Тиигээд дүүрэхэ дээрэнь Дүгжүүбэ. Мүнөө жэл хадаа январиин 31-дэ 6-һаа халта үлүүшэг болохо байха даа. Энэ багахан Дүгжүүбэмнай болохо байха даа. Энэ Дүгжүүбэ гаргахабди. Тиихэдээ энэ мүнөө жэлэйнгээ хэһэн бүхы тэрэ гай, тодхор, гэм баршадаа бултыень һалгана гэжэ тоотойбди. За, тиижэ бултыень арилгаад, сэбэрлээд, февралиин 1-дэ үдэшэлэнэй 10 сагһаа Һама хуралнай болоно. Ну, Һама хуралай болоходонь үбгэд хэлэжэ байдаг гээшэ һаамда, унтангүй байгты, үглөөгүүр Сэдэр Һамын хураха үедэ үүдээ нээгээд, но шэбхэдэнгүйгөөр үүдэндээ һуугаад, маанияа тоолжо һуугты гэжэ байжа хэлэдэг һэн. Унтажа ягаа һаатнай Һама сахюусан энэ үхэшөөд байна гээд тоонгүйгөөр, энэ жэл тэрэ болохо байһан жэлынь юумэниинь халта урагшагүй байха һанадаг гэжэ хэлэдэг юм даа. Тиигээд лэ тэрэ Һамын үглөөгүүр, юундэ, февралиин 2-то, юундэ, наранай элшээр түрүүшын жэл, Бар жэлнай ороно гэжэ тоотой л даа. Сагаалганай урда тээ буряад зон гээшэ хадаа ехэ ёһо гуримаа сахижа, бурханаа, тахилаа һэргээдэг, арилгадаг заншалтай юм. Эртэ урда сагһаа гунгарбаа гэрэй баруун хойто талада сэбэр газарта табигдаха ёһотой гээд хэлэгдэдэг. Энэ юунһээ үндэһэлэгдэнэб гэхэдэ, һэеы гэр урдаһаа үүдэтэй байдаг. Хойто талань хоймор тала, эгээл хүндэтэй газар байһан дээрэһээ бурханаа баруун хойто таладаа табидаг. Бурханайнгаа урда табан үнгын хадаг дэлгэхэ. Зүүн гар талаһаа эхилжэ, баруун тээшэнь тахилаа шэнэлдэг. Тахил соо байһан аршаан ба зүйлнүүдээ үргөөд, сүгсэеэ аршажа сэбэрлээд, дахин шэнэлжэ хэдэг юм. Тэрэнэй хажуугаар сай, сэржэм, сагаан эдеэнэй дээжэ үргэдэг. Бурхандаа эдеэнэй дээжэ, сагаан эдеэн табаг зохёожо табидаг. Шанаһан бүһөө гүүрэжэ, голоо томожо зохёогоод, хайлуулһан шара тоһо хэжэ, маанияа уншан, зулаа бадараадаг. Эдэнэ мүнөө ёһотой болоһон гээшэ ааб даа. Энэ жэлэй Сагаан һарын гарахадань Юндэн Чодон гэжэ энэ Агын найман эсэгын субаргада, тэндэ ошожо, түрүүшынгээ үдэрые тэндэ балинаа, шэбтэгээ, сэржэмээ үргэжэ, нээлтэеэ хээд лэ, иимэ удхатайгаар лэ Сагаалгамнай болохо. Сагаалганай үедэ баримталдаг шухала заншалнуудай нэгэн — золголго. Лодон багшын дэбтэр соо золгохо тухай иимэ мэдээсэ бэшээтэй. Ерэгшэд гэр соо байһан зониие бултыень золгохо ёһотой. Хүнүүд хадагаа андалдажа золгодог байгаа. Хадагаа бэлэг үгэхэдэнь, тэрэнь урдаһаань хадаг үгэхэ. Хадаг үгы һаа, тэрэ хадагыень һөөргэнь бусаадаг байгаа. Золгожо эхилхэдээ аха захатанһаа эхилжэ золгодог. Дүү хүн ахадаа дүтэлжэ, хадагаа гар дээрэнь табяад, хоёр гараа аха хүнэйнгөө тохоног дороһоо барин золгохо. Энэ ёһолол аха хүнөө хүндэлһэн удха шанартай. Аха хүн дүүгэй хадаг тогтоогоод, өөрынгөө хадаг дамжуулан, дүү хүнэй гар дээрэнь табина. Мүн саашань залуушуулда, үхибүүдтэ Сагаалганай бэлэг барюулдаг заншал мүнөөшье болотор мартагдаагүй. Тиигээд шэнын 2-то Хаан сахюусамнай болодог. Тэрэ шэнын 2-то Жамсаранаа ехэ айлдадаг гээбди. Дэлгэрэнгыгээр даа, уншахадаа, тэрэнэйнгээ хажуугаар Доржо Даян гэжэ хаан, табан хаанай нэгыень уншадаг гээбди. Табан хаанайнгаа бултын сэржэмыень үргэхэ даа, балин согшод бултыень үргэхэ. Тиихэдэнь тэрэ үедэ шэнын 2-то 11-һээ 1 болотор морин саг гэжэ хэлэнэ. Энэхэн морин саг соо манай Жэндэгнай хии морёо хиидхэдэг. Өөһэдынгөө урид уже бэлдээд, хии морёо абанхай, али зүг руу гарахаб гэжэ уже мэдээтэй байдаг. Тиигээд лэ энэ шэнын 2-то гаргажа хии морёо хиидхэдэг. 37-ной жэл хадаа заабол хиидхэгты гэжэ хэлэдэг лэ даа. Тиихэдээ олон хэлэдэг гү даа, тэрэ хии морёо хиидхэ гэһэн наһанууд оройдоо бэшээтэй байжа байдаг лэ даа. Тон жаа хүүгэдтэ бү хиидхэгты гэдэг. Но тиигээд нэгэ үлбэршэг хүн байгаа һаань даа, но хүүгэд элдэбын байна ха юм даа. Үлбэр һаань даа 5-тай, 9-тэйдэнь хии морёо заал һаа хиидхэгты гэжэ хэлэхэ лэ даа. Тиигээд 13, 17, 21, 25, 29, 33, 37, 41, 45, 49-эй жэл. Энээн дээрэ заабол хии морёо хиидхээ һаа, һайн байдаг гэжэ хэлэдэг. Тиигээд но саашаа алиханаар хии моринь уруу байгаа һаань даа хиидхэ гэһэн удхатайгаар хэлэдэг лэ даа. Тиигээд лэ шэнын 4-һөө эхилээд 15 болотор Монголом гэжэ хурал болодог лэ даа. Энэ Бурхан багшын хэһэн 12 юм байдаг юм даа. Үйлэ гэжэ хэлэдэг. Тэрэ 12 үйлэдэ зорюулһан, үдэр үдэрөөрөө ондо ондоо байдаг тиимэ хуралнууд байха. 12 үдэр хураад, тэрэнэй дүүрэхэдэнь далгамнай болодог гээшэ ааб даа. Жэлэй далга болодог. Одоо олон хүн суглархадаа, бултадаа ерэхэдээ. Тиигээд лэ ерэхэдээ хуу буряад хубсаһатай, харахада ехэ гоё зохид лэ байгша юм даа.